Today we're going to learn about emotions. Aduwaba ngakwurruwa ngarrakirumakajunama eningaba-langwa akwa awerrikawarriya-langwa ayakwa. I'm happy. Ningiyekirrerra. I am sad. Ninguwerrikawarriya. I am angry. Ninguwinyamba. I am feeling shame, embarrassed. Ningiyelina. I'm jealous. Ningiyakwujama. I'm surprised. Ningiyekbijanga. I'm scared. Ningakbardena. I'm hungry. Ningumureyinama. I'm full. Ningiladena. I'm crazy. Ningenibukwuda. I'm good. Ningeningaba. I'm bad. Ninguwurrariya. I'm selfish. Ningilyangkaduwa. I'm kind. Ningamikba. Nungkuwa ningkeningaba aduwaba? You good today?